Gumpe ja báddegešbeana. Dat lei oktii dállobeana mii deaivvadii gumppiin, mii lei hurvvas ja skurdnjas oaidnit. Gumpe váidalii heajos áiggiid: Mun ferten ija beaivvi ruohttat ja rahčat gávdnat juoidá čoavjái deavddan. Dasto gal lea mus buoret dilli, dajai beana. Mus lea alddán čavddis ja buorre viessu ja oaččun nu olu borramuša go fal nagodan borrat. Olbmot leat nu siivui. Vuolgge mu mielde ruoktot veahkkin bargat. De oaččut donnai seamma buori eallima go mun. Makkár barggut dus leat? Háliidii gumpe diehtit. Eai mus leat heađisge makkárge garra barggut. Guođohan viesu ja ciellagoađán go rievvárat lahkonišgohtet dállui. Ja jus dien láhkai in nagot sin váldit, de sáhtán snelket sin. Ja de gal viesu olbmot liikojit munnje. Sii njávkkadit mu ja rámidit mu stuorrát. Gumppe mielas diet orui leamen oalle buorre bargu ja son vulggii mielde. Muhto váccedettiin fuomášii son ahte beatnagis lei mearka čeabehis. Mii dus die lea mearkkaid? dáhtui son diehtit. Ii leat mihkkege earenoamážiid. Dat báddi maid čatnet mu čeabeha birra lea ráhkadan mearkka. Báddi? jearai gumpe. Na dasto gal in čuovo šat du. Buoret lea nealgočovjjiid ruohtadit vuovddis friddjavuođas go gallasčovjjiid heaŋgát báddegeahčen oadjebas dilis.